Thimbuthut, like and subscribe. Hello. Hello, people. Thimbuthut. Thut, thut, thut. Thimbuthut. Ei, dam tlang maw. Ei, kan la hung inlang nawk zui. Kan ngir hmun, kan um dan tak kan hril nuom cheu a, chu leia la hung um nawk bawk kan nih. Awle, mi tam takin, i'm ta in video hmu ding um ta naw in hung ti a. A ti nuom a ti khawm in um nuol, kan hriet a. Ti chu, na chu. Tulai tak kan ngir hmun hi. Kan hung hril nuom bawk cheu a, chu leia. Tawite, i mi ti ding video kan lo siem bawk, footage kan lo siem bawk a nih. Kan pahni hin, Khawvel Papa le kan pahni hin. Tulai kan ngir hmun chu, kan ngirna hmun hmun hi a nih. Tak taka chu, Khawvel Papa le keini kan pahni hin training course kan zawm ve a, computer ti. Computer kan knowledge kan la suk sang nuom lei khan. Chun kan pahni hin training course computer kan nei a, tulai hin. Saikot-a khawm kan um nawh, Churachandpur-a khawm kan um nawh, a dang chu kan disclose thei nawh, mi lo hre thei min la. Chun, JJ Pakhuongte, ama kha Pakhuongte Digitech neitu pa a na, dawr nei a. Ama hi a buoi thei khawp el a, a dawr hi Saikot-a bank hai le, iengkim SDO hai le khan connect lei khan, a buoi thei, printing ding, xerox ding, chu chu type ding, chu chu send ding, a tam thei khawp el a, kha lei khan ama khawm a buoi khawp el. Chun, Kevin Khawbung, Lalhriatpuia le Ronald Darngawn hai khawm kha, nitin sin buoina an nei ve ta, an nei a ni khawm. Hun chungtel chun hung nei bik naw a. Chun, tu mai hril lo. Bat tu sing khawm. Chung tho chu. An buoi ve ta khawp el. The Busy Man. The Busy Man ne, hril, an hril tawp in la. Ni kha, nau nei. Khawm an um nuol ta. Tuhin mi lo hriet thiemna kan ngen a. Tuni buoina dang a um naw chun hi laia kan ruol hai le, i mani video dang, Thimbuthuta mi member ni lo reng, member reng ni lo hi laia kan ruol, Hmar mi tho lo um ve hai le, reaction ve kan hung thaw tum a. Reaction bek kha hung thaw ding ta, vlogging tuta kan umna tak hi a hmun kan disclose naw a chu in en nuom vel chun chu maw. A boruok an hoi ni. A sexy taluo, thli hrang lem chi chu ngaina um naw. Hi lai chu kan umna hin nipui lai thlasik a, thlasik lai nipui a um a. Tu hin keini kan thlasik lai ta kan. Chu ni sin la, chun video reaction hai bek chu kan thaw thei a, i microphone le computer kha kan chawi bawk a. Kan room a na, room tour khawm in en nuom chun. Request in la comment-na khan, kan room khawm in tour kan hung thaw el ding a nih. Chu ni sin la, kan sawl taluo tu kan hmel khawm hi, kan training kan zo char a, in, room kan lut char nih. Kan thuomhnaw thlep dan hai le kan room inrel bawl dan hai, a ṭha khep khep a min en. Kan room a i'm a tam tak in hriet nuom chun, indik hril le kan cheu. Kan room a hin pathum kan um a. Kan room a tam tak chu thuomhnaw nekin pheikhawk a tam tak. Pheikhawk kan chawi rawn thei khawp el hi. Chu pheikhawk a tam tak a. Chu ni sin la, content, kan content mi lo nghak hla tuhai khawm kha, sorry taluo, buoina leiin ei inkhat thei naw a. Chu lei chun, ni kan training khawm hi kan zo vang, Churachandpur kan hung kir vang ta, kan hung kir rawh. Ei dam sung chu ei buoi ngat ngat ding a nih a, amiruokchu hi buoina kara hun video a dingin hun hung siem hi kan hung tum hram hram a nih. Eini thluok tlawma var deu hai chun chu hun awl siem dan khawm ei thiem a. Chu kan hung siem vat ka ring. Chu ni sin la, lo um fan fan in la, hung thaw vat ding reaction video khawm kan hung thaw ṭan nawk tum ta a. Chun, i mi ti ding Churachandpur kan ruol veng tieng a um hai khawm kha hung thaw ro kan ti ta ding. Kan la ti naw maw, kan ti ta ding. Kan ti tum mek. Kan ti tum mek. Hriet ding. Ka sam ka ta nain ro hi. Ka sam. Ka hairstyle thar nei khawm hi. Kha po kha tuta ṭuma ding chun nel sin la. Ei inhmu vat ding a nih, Pathien zara ei dam chun kar thar, thaw ṭan, thaw le. Kar thar chu video pakhat expect ding um ding. Intak a man chu reaction amanih, chu chu vlog amanih. Comment-na khan hung thaw ro, kan umna hmun lai hi in en nuom chun chu vlog, comment-na khan request in la. Chun hla khawm pakhat kha ei upload ding a ni naw. Jail Quarter 43 kan infiepuina pakhat um a. Kha khawm hi kan fe hma chara mi a zani vel khan kan zo a. A music hai khawm kan final vawng tah a, chu recording ka duthu la sam naw a, chu hung upload reng reng kan ta. Chun hi channel-a Hmar Limited Nation-a kan upload ding ti kha hung hril la khan, in ditna lem lem khan in upload a le ni, comment-na khan comment ngei ngei ro, entuhai views en kan ta. Comment le an zat naw chun entuhai po po kha in mit a nel thei nih. In du hmung in ti. In du in hmu ding a nih. Mihriem chu du hmu ding zonga meng vawng ei nih. Chuleiin in comment naw chun in du in hmu ding. Hung hriet am? In comment khawma hmu tho in ti. In nei tho. Tin, ni le host, kan room-a kan zala, kan zal dan hai le kan um dan hai in nei ding tam ta lo, suna training kan fe a, kan ṭawng char char a, kan ruolpa pakhat chu. Zana a zal charin ṭawng nawk char char a. In char. Tu ma tho inveng un tak, tu ma hnar inring tak ti vel khawm kha in hriet nuom chun chu, kei hi hrietu ka nih. Comment ro, comment ni ro. Kan deu ka nih, kan room-a thil iengkim hi ka hriet. Kan ruolpa pakhat hi a chang le sap ṭawng char char a in pa hung dek hlak. Chang le, hmm, ha, hmm, ha, bei ta, chang le kan hming ko dok nawk a ta, chang le sap ṭawngin insult ro, insult che hung thu nawk a ta, che zo a. Pakhat lem chun hnar char char hlak. Pakhat lem chu bau ka kungin, pakhat lem chu bau ka kungin, a mit kha a var pon lang ṭha, ka kungin, kan pui ṭha kan room chu. Darthlalang company zet kan nei. Pakhat pa lem hi chu. Zingkar a hnar ko kut tum lo thun chu. Ke pui a mo zi bo. Ka bo han ni si la. Ke pui ka mo mo ma. Ka ngai nui the ai lawm dam kha. Ei le si si. Lawm lo, kan lawm a ni, kan ni si chu. Hi vang nei thlang takin mi pahni hi. A um dan chu, kan inchuk ding khawm hi. Ken o ka ti phawt a. Course iengkim ken a website a ken a kan yes ka ta. Chun hi a nuom naw sa san a life future nei naw ta lo mi zui ro ka ta. Chu le a hung ve me ni khawm hi. I hriet ding. Kan inchukna in ka thu tak naw na sei le ni. Keini hi a thim pawl kan na, topper char char kan ni, in hriet ding le ka thim naw min sawn in tiu, topper char char kan ni, kan inchukna. Bo kan ni si la, kan inchukna mi a khawmin hi video in nei thei. Naw ruol tam deu kan hung nei pha ta. A ṭhen chu mi lo hriet khawm an um a, kha social media inthokin ṭhen chu mi lo hriet naw khawm an um a. A chu kan hung thaw pei ding. Bo chun ni chin la, voisuna ding chun, naw le voizana ding chun, entuhai kha, zingkar ṭha, in zal ding an chun, mang ṭha. Sun hmangin hoi. Sun hmangin hoi. Chun kan ruol, kan ruol veng ti a mi kha, in hmu chun chu, kan titi nong thaw ve naw chun chu, chu naw leng. Mang ṭha ro. Waterfall. Good night, pistol. Thimbuthut, like and subscribe.